مسلمان چھُس بلا شک، چھم مےٚ پہچان۔ یہِ دیُتُس شاہ ہمدانن۔ کیازِ، پران کتہِ چھُ؟ دارالعلوم شاہ ہمدانس اندر۔ یہِ چھُ شاہ ہمدانن نظرِ کرم کوٚرمُت۔ تۄہۍ وُچھِو ونان کیٛاہ چھُ۔ لۄکُٹ بچہٕ چھُ یہِ۔ مگر کتھِ سٔنِو، یہِ نعت کتہِ آو، ہنٛگہٕ تہٕ منٛگہٕ چھا وُزان؟ ییٚتہِ ییٖژ جماعت، کانٛہہ سٲ لیکھِ؟ یوٗت علاقہٕ چھُ، کانٛہہ لیکھتن نعتھا، بہٕ وُچھا۔ مگر أمِس کوٚر حضرت امیر کبیرن پانے نظرِ کرم۔ ارشاد میون یا محمد، صلی اللہ علیک یا رسول۔ کرم از نور چشمہ و نظر رحم۔ کمس کمس؟ کرم از نور چشمہ و نظر رحم۔ مےٚ ژلہم زوٗنہِ گرٛونٕے۔ آ محمد، اللہ صلی علیک یا رسول اللہ وسلم۔ بہٕ دِمہٕ ہا میٖٹھۍ تتھ گژھٕ ہا آباد۔ سُہ گوٚو پاے ناز چون یا محمد۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ۔ سلام علیک یا۔ آہ، ہورو کوٚر سر خم در معراج، وٕچھِتھ نوران چون یا محمد۔ اللہ صلی اللہ علیک یا رسول۔ آہ، ژٕ بن مہمان، بہٕ روزے میزبان چونُے، مگر کرے قربان کرونُے یا محمد۔ اللہ علیک یا رسول اللہ۔ وس ژےٚ چھُے پرٛزلان وۄنۍ در فرقان، روے وضحیٰ چون یا محمد۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ۔ مسلمان چھُس بلا شک، چھم مےٚ پہچان۔ یہِ دیُتُس شاہ ہمدانن۔ کیازِ، پران کتہِ چھُ؟ دارالعلوم شاہ ہمدانس اندر۔ یہِ چھُ شاہ ہمدانن نظرِ کرم کوٚرمُت۔ تۄہۍ وُچھِو ونان کیٛاہ چھُ۔ لۄکُٹ بچہٕ چھُ یہِ۔ مگر کتھِ سٔنِو، یہِ نعت کتہِ آو، ہنٛگہٕ تہٕ منٛگہٕ چھا وُزان؟ ییٚتہِ ییٖژ جماعت، کانٛہہ سٲ لیکھِ؟ یوٗت علاقہٕ چھُ، کانٛہہ لیکھتن نعتھا، بہٕ وُچھا۔ مگر أمِس کوٚر حضرت امیر کبیرن پانے نظرِ کرم، یوٚتام یہِ بیدار گوٚو۔ وُچھِو ونان کیٛاہ چھُ۔ مسلمان چھُس بلا شک، چھم مےٚ پہچان، مگر سگِ دربار چون یا محمد۔ اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ۔ آہ، ولا گوٚو سٮ۪ٹھاہ شاد، ژےٚ سوٗز تھمنات۔ آہا۔ واللہ گوٚو سٮ۪ٹھاہ شاد، ژےٚ سوٗزٕتھ یِم ناد۔ غۄلاما چھُس بہٕ چونُے، آ محمد، اللہ صلی اللہ وسلم علیک۔ دپان مےٚ ما چھُم غم در روزِ محشر۔ اَسہِ کتہِ چھُ غم؟ اعتقادن چھُ نہٕ غم، کیازِ تتہِ مۄکلایہِ محمدِ عربی، تتہِ کرِ شفاعت محمدِ کیازِ حدیث پاکس منٛز فرموو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، شفاعتی لأہل الکبائر من امتی، یِم میٲنِس امتس منٛز بٔڑۍ گۄناہ گار آسن، تِمن تہِ کرِ نبی شفاعت۔ نبیَن فرموو، بہٕ کرٕ تِمن تہِ شفاعت۔ یہے تھایوٕ تُہۍ زِندٕ راتس، نتہٕ شۄنٛگِو تُہۍ۔ أمۍ نِش چھِ ونان عاشق، أمِس چھَنہٕ وٕزٕنۍ أنٛدرٕے۔ أمِس چھُ جلاو یہِ نبی سٕنٛدِ محبتُک۔ ییٚلہِ یہِ پٲدٕ گژھِ، تیٚلہِ چھُ جواب اَمی دِوان۔ یہِ چھُنہ زِندٕ کوٚرمُت تٔمۍ؟ اَمی گژھِ اِنسان زِندٕ، زِندٕ گژھِ آسُن، زِندٕ محفلہِ منٛز۔ مےٚ ما چھُم غم در روزِ محشر، اما کیازِ، امتی چھُس بہٕ چونُے، یا محمد، اللہ صلی علیک یا رسول۔ ٲخرس پٮ۪ٹھ چھُس ونان، دپان چھُس، دکھ زد دکھ لد آو زاہد، دکھ زد دکھ لد آو زاہد، روٚٹُم دامن چونُے یا محمد، اللہ صلی علیک یا رسول اللہ وسلم۔ یہِ چھُ عزت پروردگارن دیُتمُت ٹُکرِس، چھُنہ؟ ؤنِو سا، یہِ کتھ چھُ عزت ییٚتٮ۪ن؟ وٕچھ سا، تُہۍ آیوٕ تیٚلی، ییٚلہِ ییٚتٮ۪ن سجٲیِتھ چھُ۔ چھا صحیح کِنہٕ کِہیٖنۍ نہٕ؟ یہِ کتھ عزت؟ ہے، لولہٕ سان ؤنِو کھوژنہٕ بغٲر۔ یہِ چھُنہ عزتُک دستار؟ گوٚو، ییٚلہِ یِمو یہِ باغ سجو، محنت کٔرہس، ییٚتٮ۪ن تھووُکھ یہِ، ییٚمہِ علاقن کٔر کٲم، یِمو اوٚن پنُن صدقات، زکات، خٲرات، یہِ دِتُکھ اتھ دارالعلوم شاہ ہمدانس منٛز۔ اتہِ گٔے نبی سٕنٛدۍ گۄلاب کھڑا، اتہِ گٔے نبی سٕنٛدِ باغٕکۍ گۄلاب کھڑا، اتہِ گژھن نبی سٕنٛدٮ۪ن یِمن اولیاہن ہٕنٛدۍ داغدار کھڑا، اتہِ گژھن اوراد پرن وٲلۍ کھڑا، ورنہ چھِ دارالعلوم جایہِ جایہِ۔ مگر یِم دارالعلوم بنن نہٕ کینٛہہ، ییٚتہِ یہِ وٕزٕنۍ گژھِ بیدار۔ یِم چھِ کُنہِ کُنہِ جایہِ، یِم باغ چھِ کُنہِ کُنہِ جایہِ، ورنہ چھِ گرٕ پتہٕ گرٕ ییٚتہِ دارالعلوم۔ مگر تِمن ونو نہٕ دارالعلوم، ییٚتہِ عظمتِ نبی یی گٹاونہٕ۔ تتہِ چھِ ونان، یہِ چھُ منافقان طریٖق، بلکہِ گژھِ یِتھے پٲٹھۍ جلوٕ گژھُن دِلس منٛز پٲدٕ، یہِ گژھِ پانے کرُن نبیَس تعریٖف۔ یہِ ہسا چھُ یتھ ٹُکرِس میٲنۍ نبیَن عزتُک دستار دیُتمُت۔ لہذا یِمن ٹُکرِکٮ۪ن تہِ کرٕ گُزٲرِش، ہُشار ٲسۍزیو روزان، یتھ پننِس عزتس کٔرِو رٲچھ۔ ٹھیٖک چھا؟ چھا صحیح کِنہٕ کِہیٖنۍ نہٕ؟ لہذا کٔرِتھ یہِ گۄلاب تہِ چھُ اَمی دارالعلومُک اکھ طالب علم اکھ، انشاءاللہ دستار بندی تہِ چھَس۔ أمۍ پوٚر یہِ نعت، یِتھی یِتھی نعت چھِ أمۍ تقریباً 20-25 بنٲومٕتۍ۔ یہِ رُکو مے، أمۍ آسہِ ہے واریاہ بوٚڑ کِتاب بنٲومٕژ، کیازِ لۄکُٹ چھُ، أمِس ہیٚکہِ ہیرٕ پھیرٕ گٔژھِتھ، وُنہِ چھُنہٕ أمِس تیوٗت طاقت کینٛہہ۔ یہِ کوٚر أمِس، گوٚو اکھ جلوٕ اکھ پٲدٕ۔ لہذا کٔرِتھ اللہ تعالیٰ ہن سٕنٛدۍ نبیَن کٔر أمِس عنایت، اللہ تعالیٰ بوٗزِن أمِس پھٔلرٲیِن تہٕ نورٲیِنس، اللہ تعالیٰ کٔرِنس تھزر بلندی عطا۔ یِم باقٕے ٲسۍ طالب علم تتھ دارالعلومس، پروردگار کٔرِن تِمن تہِ کامیاب، پروردگار ہٲیِن تِمن تہِ رُت بہار۔ یِمو معاونت کٔرٕکھ یہِ دارالعلوم بناونس اندر ییٚمہِ علاقن، کۭتِہن ہُنٛد ناو ہٮ۪مہٕ بہٕ، سٲری چھِ یہِ علاقہٕ سورُے اتھ مدد کران اتھ دارالعلومس۔ اللہ تعالیٰ کٔرِن یتھ علاقس یٲری۔ از پروردگارا شبِ قدرِ ہٕنٛدۍ پاس یتھ علاقس ہاو مالُک بہار، یِمن ہاو باغاتن ہُنٛد رُت بہار، یِمن ہاو زِراعتُک رُت بہار، نٔیِس مالس کٔرزیکھ بٔڑ برکت۔ آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ییٚتٮ۪ن یہِ دارالعلومُک بچہِ، یہِ پرِ توٚتانۍ نعت، یوٚتانۍ وضو کٔرِتھ یِمو، بیٚیہِ تہِ ما آسہِ کٲنٛسہِ کرُن، مےٚ تہِ چھُ۔